ডঁর ডঁর নেতা অলে বলে হদে ওরে ভোট দইয়ে আছে, ভোট লইয়ে হন। এরো ভোট হাত্তো বার গরি লোয়া পরে নাকি, নাকি মাফি লোয়া পরে দে? ভোট যারা দইয়ে, ইতারাই লইয়ে। ভোট লইয়ে মানে কি ডঁর ডঁর নেতা অল নাকি? নেতা যিন্দি যায় ইন্দি ভোট দোয়াইনি সরি উডে। নেতারে এদেশর মাইনষে ন চায়। আর নেতা অলর রেকর্ড ভালা তো। বুইজ্জন না? ভাই বন্ধু অল, মুরুব্বি অল। হনো দলরে যদি ভোট দন, দলর মার্কারে যদি ভোট দন, হইবো দে এমপি হনে বানাইয়ে, দলে বানাইয়ে, দলর নেতা অলে বানাইয়ে। ঠিক কিনা? আর ফুটবলত ভোট দিলে আঁরে হইয়ন দে অনরা সাধারণ জনগণে বানাইয়ন। আর আঁত্তুন দলও নাই, নেতাও নাই। উঅরে আল্লাহ আছে, নিচে মেডি আছে, মাঝদি অনরা। উগ্গো ভাইও নাই ভোট গরিবল্লাই। আর বুঝিলাম আঁই দে অন্তিন আঁর দ্বারা সম্ভব ন। বুইজ্জন না? বেগ্গিন চিন্তা গরিবা। আঁরা সাতজন মানুষ ভোটত থিয়ে, হাত্তুন যোগ্যতা আছে। পার্লামেন্টত পাস গরিলে যৌক্তিকভাবে, সম্মানজনকভাবে পার্লামেন্টত উপস্থাপন গরিবার কোয়ালিটি কোয়ান্টিটি হাত্তু আছে, ইয়ান অনরা এক্কানা পরিমাপ গরিবান। অনরার এমপি যেঁত্তে পার্লামেন্টত বক্তৃতা দিবো, অনরা চা দোয়ানত বইয়েরে যেঁত্তে টেলিভিশন চাইবান। এটা যেঁত্তে এমপি আরগুনত্তুন অরো অনরারগুয়া হতাবাত্তারা সুন্দর হম লাগিবো, অনরাত্তো শরম ন লাগিবো? আর এমপি আরগুনত্তুন অরো যদি এমপি অনরারগুয়া যৌক্তিকভাবে উপস্থাপন গরিবার দক্ষতা দেহাইত্তারে, অনরার গর্বে বুক ফুলি ন উডিবো? ইয়ান চিন্তা গরিবান। বউত কিয়ে হদে স্বতন্ত্র, ইবা হত্তো আনিবো? তোঁয়ারার বাপদিন্না জিনিস নাকি? হত্তো আনিবো হদে? রাষ্ট্রীয় সম্পদ, পার্লামেন্টারি গণতন্ত্র বুঝো না? পার্লামেন্টারি গণতন্ত্র এমপি বেগ্গুন সমান বরাদ্দ। আর এমপি এক্কানা হাবিল মিক্কে অইলে এক্সট্রা বরাদ্দ দিয়া পরে। আর আঁরার দেশর মন্ত্রী অল তো, মন্ত্রী অনর পরে বিভিন্ন অনিয়ম গরে। হালি, হালির জামাই, অজন, তারপরে ভাই, ফোয়া, বউ, ইতারার নামে বিভিন্ন অ্যাকাউন্টত টিঁয়া পইসা, ব্যবসা বাণিজ্য বাড়ি যাগই। এইল্লা মন্ত্রী উগ্গো লইয়েরে যদি পার্লামেন্টত লট্টা খেলা হাই ফেলাই বেইজ্জত গরি দে, আর দশো মন্ত্রী হবো দে, বাজি, তোত্তুন মাফ চাই, আঁরে এক্কা বেইজ্জত ন গরিস, তোর ফাইল কী কী আছে আঁরে দেহা, অ্যাপ্রুভ গরি দি। এমপি হাবিল অইলে এলাকাল্লাই এক্সট্রা বরাদ্দ আইবো এনভাবে। আঁই শঙ্খ জলকদর খালরে সংস্কার গরি, শঙ্খর ভাঙন রোধ গরি, বঙ্গোপসাগরত নতুন চর জাগাই ভাঙন রোধ গরি, পাহাড়রে অনুরূপ উপযুক্ত পরিচর্যা গরি, পূর্বে পাহাড়, পশ্চিমে বঙ্গোপসাগর, এগিনরে ব্যবহার গরি, আঁই এক্কান অনিন্দ্য বাঁশখালী বানাই, মডেল বাঁশখালী বানাইয়েরে, বাঁশখালীরে গ্লোবাল ইকোনমির আওতায় আইনতাম চাই। ইয়ান আনিবার মতো প্রস্তাবনা পার্লামেন্ট কিংবা দেশে বিদেশে উপস্থাপন করার মতো যোগ্যতা যদি আঁত্তু থাকি থাকে, আল্লাহর ওয়াস্তে আঁরে অনরা ফরি ন যাইয়ন। আঁই কৃষকর ফোয়া। এরপরও আঁর বাফ আঁরে বিশ্ববিদ্যালয়ে ফরালেহা গরাইয়ে। আঁই তো রাজনীতি ন গরি ফরালেহা করছি। মাস্টার ডিগ্রি শেষ করানোর পরদি আবার ল পাসও গরাইয়ে। আজীবন ভর যদি ডঁর মাইনষর ফোয়া অলে নেতৃত্ব দে, অনরার ফোয়াছা যারা রাজনীতি গরের, ইতারার হনো ভবিষ্যৎ নাই। আর উগ্গো পার্টি এহন দেশে দেশে মাইয়াফোয়া হদুর লামাই দিয়ে, অশিক্ষিত মাইয়াফোয়া, দিলে ইতারা হদ হদ আল্লাহরে উগ্গো ভোট দিয়া ফরিবো। আস্তাগফিরুল্লাহ, আল্লাহ ভোটত থিয়ে নাকি? আর এহন হুজুরগুরে লামাই দিলে, হুজুর ইবা আঁরার বাঁশখালীর সম্পদ, আঁরা বেগ্গুনে ইবারে ইজ্জত গরি। আল্লাহ ইবার হায়াতে তৈয়বা তবিরা দান গরো। কিন্তু দুঃখর বিষয়, ফোয়াত্তু ভোটত দাঁড়াই দিবো, ন অইলে ভোটত দাঁড়াই যাগই। আতিয়ার নামে মাল্লা আইলে হুজুর ইবারে ছেঁচাই ছেঁচাই বাঁশখালী বিয়াগ গরি লই যায়। ফত্তি ভোটত 5 বছর 5 বছর আয়ু হমাইয়ে। বুইজ্জো, হুজুর আরো বউত বছর বাঁইচতো। এবাদতি মানুষ, শরীর জুইত থাকে। বুড়া আইলে ইবারে ছেঁচাই ছেঁচাই হায়াত হমাই ফেলায়, বাজি আল্লাহ তারারে হেদায়েত গরো। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.